تو دگہ حالا بدے بریں؟ حال وشیں، برابریں۔ اور مرچی ما راتکاں مہران کرا جوسک کا، اور مرچی میں امراداری کنگا مہران، اور ہم شمارا پیش داریں چی بھی۔ بالکل، بالکل، واجہ، بالکل۔ مہران، مہران، وداد بلوچ کیمرہ مین۔ مہران۔ ما پاچی پیش دار، دس سال۔ مرچی واجہ میں امراداری کنگا بہرام، داد بلوچ، منی دشمن زاول۔ بومرنگ والا او کیس ہے۔ اے واجہ جعفر، منی کلاس میٹ۔ ہما بومرنگ والا کیس ہے۔ بومرنگ والا کیس ہے۔ وائرل۔ وائرل بو۔ ہاں، 2000، اسٹوری 2000 مردم شیئر۔ کسا گڑا جس نہ کوئی کہیں۔ منا انچوشا کندے تا روگا آگا۔ بیا بیا کہ زمانگ پاد شپاد تئی شوہازا پد گردانی۔ مولم دوتا انار مکان دل گیابان، گیابان، گیابانے۔ اے کوہ مچاچاں دشتانی بازار، تیابان، گیابانے۔ اوری نوانا سبزینی دل۔ انو دے، انو، انو۔ انو۔ آو جان۔ اے واجہ میں جعفر ہیں۔ منی کلاس فیلو ہیں واجہ مہران صاحب۔ منی بھی کلاس فیلو بوتا۔ تئی بوتا۔ کجا بوتا؟ نہیں، مچا سینئر بو مگے پوچھتا ہوں۔ تو انگا۔ زندے بہاریں موسم تہیگا، رابی چرانی۔ بیا، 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 بیا۔ تڈا حق اترا۔ ہما یہ ویڈیو لبڑ کو۔ آج بھی ظلم کے ناپاک رواجوں کے خلاف، میرے سینے میں بغاوت کی خلش زندہ ہے۔ جبر و سفاکی و طغیانی کا باغی ہوں میں، نشۂ قوتِ انسان کا باغی ہوں میں۔ آج بھی میرے خیالوں کی تپش زندہ